ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓓꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓪ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓢ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓤ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓵˍ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓬꓸ ꓒꓲꓽ ꓓꓰ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓟꓽ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓣꓱꓻ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓬꓰꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓐꓬꓽ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓛꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓦꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓙꓲꓽˍ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ 100 ꓙꓳ 60 ꓙꓳ 30 ꓙꓳ ꓫ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓶꓽ ꓡꓶꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓯꓼ ꓐ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓥꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓑꓳꓸ ꓓ ꓑꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓗ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓧꓶ ꓛꓲ ꓗ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓵ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓵ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓵ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓵ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓑꓸ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓽ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓦ ꓐ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓦ ꓐ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ꓾ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓙꓳꓽ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓵꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓛꓵꓼ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ-ꓦ ꓐꓰ ꓯ ꓧꓶ ꓐꓶ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ-ꓦ ꓐꓰ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓩꓴˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓤ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓩꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓷꓼ ꓧꓪ ꓙꓲꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽˍ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ ꓤ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ ꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓹ-ꓦ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓙꓳ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓷꓼ ꓕꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓧꓪ ꓙ ꓜꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓖꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓠ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓖꓶ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ꓾ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬ-ꓦ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓲꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲꓻ ꓙꓲꓻ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲꓻ ꓙꓲꓻ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓔ ꓔꓲ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬ-ꓦ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬ-ꓦ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ-ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓶ-ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡ-ꓟꓳ-ꓕꓶ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓙꓱꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓝꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬ-ꓦ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓡ-ꓟꓳ-ꓕꓶ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓥꓴ꓿ ꓥꓪ ꓟꓯꓼ ꓜꓲˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓯꓼ ꓜꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓴꓽ ꓥꓴ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓠꓶꓽ ꓕꓴꓽ ꓦ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓣꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓟꓶ ꓠꓶꓽ ꓟꓽ ꓕꓴꓽ ꓦ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓶꓽ ꓕꓴꓽ ꓦ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓬ ꓦꓯꓸˍ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓦ ꓕꓽ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓔꓳ ꓡꓳˍ ꓠꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓝꓸ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴꓽ ꓕꓴꓽ ꓦ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓦ ꓕꓽ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓱꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓙꓵˍ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱˍ ꓕꓲ ꓵ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓵ ꓖꓳ ꓡꓯꓼ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓵ ꓖꓳ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴˍ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓶꓽ ꓕꓴꓽ ꓦ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓒꓴˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓯꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓥꓳ ꓓꓶꓽ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ 400 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓡ-ꓟꓳ-ꓕꓶ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓡ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓬ-ꓦ ꓡꓰ ꓫꓳ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓔꓳꓸ ꓬꓯꓼ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓬꓲꓻ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓑꓮꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ 400 ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓸ ꓝꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯꓸ ꓥ꓿ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓖꓼ ꓟꓯꓹ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓚ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓐꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓧꓶꓸ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓹ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓹ-ꓟꓷ-ꓡ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓹ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓬ-ꓦ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵꓻˍ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓴꓽˍ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓐꓱ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ ꓖꓯ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓷˍ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓬꓰ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓬꓹ-ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓶˍ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓦ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ꓾ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ꓿ ꓮ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓥ꓿ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓚ ꓠꓬꓽ ꓐꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓚ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓖꓰ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓖꓱ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓚ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓖꓳ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓣ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓴˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓬꓹ-ꓦ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓹ-ꓟꓶ-ꓡ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓘꓴ ꓔꓯꓹ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓽ ꓥ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓳ-ꓫ-ꓩꓴ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓳꓽ ꓦ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓥꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓘꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓤ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓳ-ꓫ-ꓩ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓓꓶꓽ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓶꓻ-ꓠꓷ-ꓠ ꓬꓲ ꓤ ꓜꓶꓻ-ꓓꓳ-ꓘꓶꓻ-ꓬꓰ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓓꓰꓽ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓦ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ-ꓦ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓞꓶꓻ ꓦ ꓜꓶꓻ-ꓓꓳ-ꓘꓶꓻ-ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓳꓹ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ-ꓦ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ-ꓡꓰ-ꓬꓹ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓥꓴ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓮ ꓓꓽ ꓜꓶꓻ-ꓓꓳ-ꓘꓶꓻ-ꓬꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓳꓹ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ-ꓡꓰ-ꓬꓰ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓙꓵꓽ ꓢꓰꓼ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓬꓯꓼ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓚꓬꓹ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓑꓸ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓡ-ꓟꓳ-ꓕꓷ ꓖꓶ-ꓡꓲ-ꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓐꓴˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓮꓸ ꓓꓽ 12 ꓗꓪ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓬꓹˍ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓖꓳ ꓟꓴꓽˍ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱˍ ꓝꓸ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱˍ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓗ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓪꓽ ꓜꓲˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓖ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓝꓸ ꓥ꓿ 13 ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓪꓴꓽ ꓙꓱꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓑꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓶꓻ ꓢ ꓓꓯ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓐꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓓꓻ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓡ-ꓟꓳ-ꓕꓷ ꓖꓶ-ꓡꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓮ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓝꓮꓲ ꓖꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓕꓱˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯꓳ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓐꓯˍ ꓢꓶꓽ ꓥꓴ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓧꓶꓸ ꓕꓽ ꓕꓱˍ ꓪ ꓡꓰ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓱ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓳ ꓗꓷ ꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓫꓬ-ꓩ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓦ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓜꓴꓻˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰˍ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪꓯꓼ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓙꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓥ ꓖꓪ ꓫꓵꓽˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓥꓶˍ ꓟ ꓐꓯꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓚꓬꓴ ꓪꓯꓼ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓬ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓹ ꓦ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓳ ꓕꓶꓻ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓷꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓯˍ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓠꓸ ꓧꓳꓽ ꓣꓳ ꓢ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓖꓲ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓬꓲ ꓛꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓬꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓹ ꓦ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓪꓸ ꓦ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓥꓴ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓙꓲ ꓦ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓬꓹ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓚꓴ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟ꓾ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓫꓵꓽ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓸ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓪ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ꓾ ꓓꓰꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓥ꓾ ꓖꓶ ꓢꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓖꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓓꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓹ ꓪ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦ ꓠꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓳꓼ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓪ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓠ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓗꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓗꓶꓸ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓣꓱ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓯꓹ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓖꓰ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓝꓸ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓢ ꓛꓬ ꓦ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓓꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓟ ꓝꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓱꓽ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓛꓱꓼ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓹ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓙꓬ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓬꓰ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓯ꓾ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓟ ꓢꓪ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓙꓬ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓖꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓰ ꓙꓳ ꓐꓱ ꓫꓴ ꓙꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓛꓰꓽ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲꓳ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓶˍ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓳꓽ ꓬꓲ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳꓽ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓙꓳˍ ꓬꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓛꓱꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲꓽ ꓟꓽ ꓡꓶ ꓠꓹ ꓐ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓓꓰꓽˍ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓓꓰꓽˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓔ ꓟꓽ ꓞꓲꓽ ꓤ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓴ ꓬꓲ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓬꓹ ꓒ ꓟꓽ ꓐꓴˍ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓯꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓹ ꓒ ꓐꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓽ ꓳ ꓥ ꓐ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓚꓷꓹ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓹ ꓧꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓚꓷꓹ ꓟꓶˍ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓖꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓧꓳꓹ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓮ ꓠ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓥ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓠ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓔꓬ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓖꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓦ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓗ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓧꓶꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓛꓬ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓜꓲꓻ ꓫꓵ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓙꓳ ꓘꓶꓸ ꓫꓵ ꓘꓶꓸ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓠꓯꓹ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓬꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓳ-ꓠ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓙꓵꓽˍ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓙꓱꓽ ꓙꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓔꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓓꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓷꓹ ꓙ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓓꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠꓯꓹ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓡ ꓪꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓰ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓰꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓘꓶꓻ ꓠꓶ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓤ ꓜꓶꓻ ꓓꓳ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓞꓹ ꓓꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓹ ꓖꓳꓼ ꓗꓪ ꓑꓬ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓤ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓓꓰꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓪ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓱꓹˍ ꓡꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓰꓻ ꓑꓬ ꓖꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓦ ꓟ ꓓꓳ ꓙꓱ ꓫ ꓐ ꓟ ꓥ ꓟ ꓦ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓪꓯ ꓥꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓙꓵꓽ ꓒ ꓬꓹ ꓟꓶꓽ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓤ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓑ ꓑ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸˍ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓤ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓒꓴꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓴˍ ꓢ ꓟꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓥ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓯ ꓖꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓓ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓗꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓜꓯꓼ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ ꓖꓯ ꓟꓶꓽ ꓞꓻ ꓐ ꓡ ꓕꓽ ꓙꓴ ꓣꓳ ꓢꓯ ꓚ ꓖꓴ ꓞꓰꓻ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓠꓬꓹ ꓖꓴˍ ꓬꓰꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ ꓧ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓪ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓗꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓗꓳꓸ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓹ ꓧ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓠ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓖꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓵ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓠꓬ ꓖꓷ-ꓡꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓟꓳ ꓕꓶꓻ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓛꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓰˍ ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓙꓽ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓞꓲꓽ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓐꓯ ꓞꓲꓽ ꓛꓬꓻ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓜꓯꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓦꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓪ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓞꓲꓽ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓚꓬꓹ ꓦ ꓔ ꓠꓴ ꓑꓶꓸ ꓖꓰ ꓟꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓬꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓪ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓵ ꓖꓶ ꓵ ꓔꓬ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦ ꓑꓶ ꓞꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ ꓦ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓖꓽ ꓡꓲꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓳ' ꓟ ꓖꓶ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓖꓽ ꓡꓲꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓳ' ꓟ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓕꓴꓽ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓜꓲꓽ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓠ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓔꓲ ꓧꓶꓸ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓶꓽ ꓧꓪ ꓙꓵꓽ ꓔꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓚ ꓠꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓧꓳꓽ ꓠꓽ ꓗ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓽ ꓧꓪ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢ ꓤ ꓟ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓖꓶ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓒ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓤ ꓬꓲ ꓢ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓖꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓠꓽ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓝꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓸ ꓖ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓥꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓫ-ꓩ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓷꓹ ꓙ ꓢꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓝꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓬꓹ ꓦ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓟ ꓖꓶ ꓘꓴ ꓔꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓬꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟ ꓓꓯ ꓔ ꓬꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔꓴˍ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓘꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓦ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓲꓽ ꓡꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓮꓸ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓖꓰ ꓝꓲꓸ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔꓴˍ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓫꓱꓽ ꓠꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓛꓳꓽ ꓪꓴꓻ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓓꓴꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓱꓹ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓱꓹ ꓙꓳ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓜꓳꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓳꓼ ꓙꓳ ꓖꓰ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓖꓶˍ ꓟꓶ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓦ ꓒꓲꓼ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼˍ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓢ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓲꓽ ꓔꓶꓹ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ ꓦ ꓟꓯꓼ ꓶ ꓖꓪꓽ ꓓꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓞꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬ-ꓧ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓪꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓧ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓐꓱ ꓓꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓽ ꓖꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷꓳ ꓢꓯꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓳ ꓡꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐ ꓙꓽ ꓪ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓫꓵ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓬꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓳ ꓡꓱ ꓒꓯꓹ ꓖꓰ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓽ ꓠ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓵꓽˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓳ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓙꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓑꓲꓺ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲꓸ ꓗꓪ ꓑꓲꓺ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓚꓱꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓡꓽ ꓛꓲꓳ ꓙꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓠꓲ ꓕ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓕ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓗꓴˍ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓳ-ꓫꓸ-ꓩ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦ ꓑꓶ ꓢꓯꓼ ꓒ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓬꓹ ꓩꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓒꓴꓽ ꓢ ꓟꓯꓹ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓟꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓒ ꓐꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓛꓳ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓛꓳ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓬꓲꓼ ꓡꓺꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓳˍ꓿ ꓮ ꓡ ꓢꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓐ ꓕꓲ ꓢꓪꓸ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓩꓴꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲˍ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓑꓶ ꓢꓯꓼ ꓒ ꓐꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓑꓱ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓽ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓶꓼ ꓤ ꓛꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿